Me a ungil ita sils el mer a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er a Kausisechakl. Tia el mlo merek el Sunday e ng mlo sebechemam el aki ulerrenges er a rechad er a omeluk el chutem el mla er a radio el mesaod a tekoi er a chutem. Me a teletelel a urerel a tekoi er a chutem el mo er a rechad er a Belau. Me a okiak er ngak er chelecha el ita sils a Humiko Kingzio. Dirrek el kmal meketeketang el chad er a siobai el mechas, e betok a ngerechelel me a urerel er a beluu er a Belau, kede di ngesii sel mlo merek el taem. E ulerrenges me aki orrenges er sel cheldecheduch er a omeluk el chutem, e mla kora orrerel er ngii er a bdelmam el uase, aika kid a ngilai osisiu el cheldecheduch. Aika kid a ngilai osisiu el cheldecheduch er aika el merekong el okeim me a okolem el rak er a bo dosaod a chutem e di diak lemesaod el mer chelechang. E betok aike el kuk klaumerang er kemam el uase ng dimlak lotirakl er a ungil el omerellel a omeruul me a lechub e ng ngar er ngii a milecheuid er a merengel a rael e diak a sebeched el smaod. E kid tia el me lmuut er chelecha el taem e a mondai er a beluu er a Belau a di tekoi er a chutem. Ngak a oumera el uase ngka el mechas a klou el mechas el betok a experience er ngii er a tekoi er a beluu er a Belau el dirrek el uldak er ngii a tekoi er a chutem, betok a chutem el bla bo lsiseb er a chelsel, e a mesaod me a diak lemesaod, me a kirir el mesaod e mlo diak lemesaod. Me ng soak el nguu tia el techall e kuk nguu el odersii el mer kau, me ke mo sebechem el kuk ochotii a osengem me a uldesuem el kirel aika el tia el cheldecheduch el dengar er a chelsel a tekoi er a chutem. Ng di uchei er a debo er isei, e me kdu el uase congratulations, e ng kuk mla merek a ta er a rak e kau tia el dirk ngar er a delongeled. Te betok el chad er a Belau a diak bo lemechuodel el ua ikau, me ng ak mereng a sulem e olengit a klengeltengat el mer kau me bo lsebechem el meketeket el chad e kede ousbech er a rechad el olengeseu er kid er aika kid el bebil er a tekoi. E bo kbeskau tia el techall me bo lsebechem el kuk odars aike el uldesuem me a osengem el kirel tia el tekoi er a chutem. E a bo lemerek el ngar er ngii a ultisoam el mengedecheduch el kirel a kabelment er kid me a rokui, e kede chedecheduch er chelecha el ta el sikang. Me ng ungil ita sils, e sei a olkiu el mer kau. Kmal mesaul e Erebechor Aidong. Erebechor Aidong. E ng ngak a betok el taem el kmal betok a mondai el ngak el chad a mla medibech a ngklek el uase ngak a chad er a mondai. Ng di uchul me ak chad er a mondai a betok aike el rrau el reng er ngak el kulab. Ng di a rechad a diak el sal sorir el orrenges er ngak me a lechub e ng chetirir el omes er ngak el mengedecheduch. Le ngak a diak ta er a bas er a rechad er a Belau el uase ngak a sebechek el ngar er aika el mengedecheduch. Me a uchul me ak mlo olengit er kau el mer chelechang a elii, ng mla er ngii a talk show er a omeluk el chutem. Me ng kmal tela el taem el kuk kedong el mo el uase ngak a ngar er ngii a kerik, ngar er ngii a comment er ngak, ngar er ngii a ngerang. Ng dimlak el taem el nguu a dengua er ngak el mesterir a rechad er a omeluk el chutem el sebechek el oker a ker er tir. A uchul me ak mermang er kau. Me ng soak el me ouchais el uase aika kid a mondai el ngak er a 1957 a oingerang er sel kot el start a homestead er a Ngchesar el mer chelechang. El di mondai er a renguk el me lmuut er chelechang. Me a uchul me ak me ouchais a sei me a ngar er ngii a rechad el ngar er a ngera el orrenges el ua ngak el kmo ng mondai a chetemir me a lechub e ng kmal di ungil besul a chetemir. E bo ldirrek el bo lodengei el uasei ng melemalt a beluulechad a lechub e ng ngar er ngii a soad me a chetir. Ng di soak el kuk di one by one aika el babier el ocholt er kau el uasei tia kid a time to time el kulebes aika el babier e meruul e ng di dirrek el solve a uldesuek el kirel a chutem el kim claim er ngii. Mo, mo. Me a tia kid a sel kot el babier er a se er a kot el mo er ngii a kmo el uasei ng di tune er a chutem. Ngka kid el rubak el skang el de Ngirakebou. Ngka kid a mle aika kid el babier, me aika kid a ikel hotel. El a tia kid a aika kid a taem er a Siabal el chutem. Tirka kid a tedei el chad er a Siabal, Inamine, me a Yamasiro, me a Moriske, Moriske te kid el Kinjo. Tirka a mla chutem er a Siabal, me ng ultuil er a ikel ua el kuk, me kede ta el chutem er a Belau. Ngar er ngii a ngklir. Ng mo merek tiang, e ng mo er ngii a kuk tekoi er a se homestead. Me a lebo er ngii a tekoi er a homestead, e a kuk ngii el demak a mla dersir a bo lemerek a mekemad. Ngii a demak me ng Morista. Moriske. Moriske Kinjo. Oi. E chelechang a onge a belebelii a taem er a homestead e a stepfather er kemam el kmo Derang. Oi. Ngii a mo claim er tia el chutem. A bo le claim er a chutem, e sola e a di mla kudengei. Me ak kora ngar er a blil e a Siang el Debas a uasei, ngerang ke klou a ngelekel a demam e diak bo mclaim, e a ta er a rubak a mo claim. Me ak kora kilbetik me ak sel di, kau ke medengelii a rubak el sel mo claim er a chutem, diak kudengei. Me ak blo el mo claim, me ak bong tirka el chad el mla register er a chutem. Ak mle uasei ng diak el sebechem le ke mla mo late. Ke mlo uriul er ngka el rubak. Sei kid a uchul me ak kuk mlo stop. E merekong e kuk mlo apply el melai er a ua dodurosel ngua el homestead er ngak. E le tia kid a teletelel a ikel taem er a homestead. E le aika kid a blo, tia kid a kmo Derang, tia kid sel chutem el klou er a a Moriske. Tia kid sel dulii el uasei ak mo apply er ngii el homestead er ngak. Ngera uchul me ak mo apply el mo homestead er ngak, ak uasei ngak a oungalek el betok a rengelekek, me ngak a include er tirkang, ng di ngak a kuk mla er tia el kloklir a rengelekek. Oh, I see. E le aika kid a ikel map er a kot el temel a homestead. Me tiang a ngerang? Okay. Sel kot el mo homestead, me diak kudengei el tiang. Le aika kid a babiengel a High Commissioner. Aika kid a ng uriul, tiang ng uriul er tiang. E le tia kid a uchei. Me tiang a 1958. August 7. Babiengel a High Commissioner el uasei, aika kid el mla tela el number el mo er a telang a tobed er a determination er ngii. Aika kid a ulab el mer chelechang. Aika ngak ulab el, a ulak ng olab aika ngak ng mo er a omlik el chutem. El mo check el uasei. Ak mo check el uasei. Ngak ngera me ak kora di mengiil a tekoi e di diak a tekoi el mer ngak. Tia kid ngii di claim. Tia kid claim. E le tia kid e. Babiengel a High Commissioner, ak mo kmo sel 1 to, na one number aika kid el chutem, 1 to 26. Oi. Aika kid. Oi. E le aika kid a one, two, three. Ngak a ngar er a number six. Ngak a ngar er a 174. 174. Oi. E le te 172. Ngak a ngar er tiang, ngar er ker. Ngak a 73, ngak a 74, 75, 76, 76. Kemam a ongeru. Ongeru el taem. A 1 el mo er a telang, a telang me a. Oi. Kemiu a soiseb, 1 el mo er a 26 a first. A first homestead. E a second a 171 el mo er a. Oi. E le aika kid el babier, aike el tilobed er a entry permit. El mlo sebechir el ouchais el uasei, el ng techa me a techang a mle pass tirke el melai. E le. E le kau tia el 174. E le tia kid, one 74. Ng di bus aike er ngak e ngar er a ngklel a Ngirngotel. Ngirngotel. Aika kid aike el ua el uasei. Permit er aika kid el uasei. Ng techa me a techang a mle win, me ng mle pass. Te ngilai aika kid. Te ngilai a permit er tir. A permit er tir. Aika kid el ngar er tiang. Oi. Le aika el ngar er aika a di mle. Uaisei. Uaisei. E le ng a tuobed er tia kid el ongeru. Tuobed a determination er a 1981. 5 years after, check aika kid el chutem er a homestead, el kirel 5 years, e ng tuobed a CT er aika kid el, tia kid el teltuil me a ta el chad. Uaisei. Ia, a determination a tuobed er a 1981. 1981. Uaisei, a determination a tuobed el uasei ng kloklir tirka kid el ngalek. Le ngak el mlo claim, ngak el mlo claim el against er a Tmodrang. Oi. Tia kid. Tia kid a claim er kau. A claim er kau. Me a Tmodrang a mlo deny er aika er ngii, e nguu el meskemam. Me tia kloklir el ong, kau me a rebebil er kau. Oi, kemam el ochad. Uaisei. 1988. 1988. A tia ng withdraw. Ng tilong. Ng uasei ngak a diak ngelekel a mo risk e mo withdraw. Ng di kemam er kau. Oh, okay, okay. El a ko mes tiang, mo merek tia kid, tia kid ngii el chutem. Tia kid a lot number 174. Tia kid ngii el chutem el oltirakl er se kid el ngar er a case el map. Tia kid. Tia kid. Tia kid. Number 6. Number 6. Okay. Me a tuobed er tiang, e tuobed a CT er a 81. E merekong, lmuut el mo er ngii a omeluk er a skoki. Mo er ngii a omeluk er a skoki. Aerial photo. Oi. Tia kid dibus. Tia kid. Tia kid ngii el chutem. Tia kid ngii el chutem. Oi. E le aki dibus, ngak a mlo er a Merikel el mo mes er a remelekek, a rokui el brother and sister a dibus er a Belau, oi, e te mo rimatch a ngar er a Betania. Oi. Me ng dimlak a ta er kemam el mo. Ngirkuteling, a re ke sel. Tia kid a Ngirkuteling. Tia kid a Ngirkuteling. Ngar tia kid. A soiseb el nguu el mer tiang. Me a Olloang a lengar er a Isamu. Olloang a ngar er tia kid Isamu. A soiseb el nguu el mer tiang. A nguu el mer tiang. Sei. Me ak ngar er a Merikel el mei, a Ngirkuteling a kbo er ngak el uasei, ke di mle dibus, e ak mla kmurs a sakai er kid el mo er tiang, me ng kmal mo klou a chetemem. Me ke sei kmal mesulang. E kora mo klou a chutem el mo mes, a bo kumes e ng kmal klou a. Kuk kid sei ker ngii el osisiu. Oi, me kuk kora X el X, e merekong e loia. A date er ngii. A date er ngii. 1996. E le tia kid a ongeru. E le tia kid. Omeluk el chutem a diak el kengei er tia el kulekoi er ngii, di follow er a Ngirkuteling. Di ngilai aika kid el lulengit. E ngera kora mle omesodii er kau? Ng diak a omesodii, ng diak a tekoi el mer ngak er a, ak mla se kau el me meluches er tiang, ngera me ke meluches er tiang. Ng diak a di chimo el babier. Di tir. Belan change er tia kid el mo er a Ngirkuteling, me ko mes, subdivide, dolterau, dolterau, dolterau. Belan tia el chetemam a ngar tia kid. Tia kid, ng mla mo dibus aika. El a ngar tiang, el mer tiang. E ng kuk soiseb el ngii ngike el. E ng kuk soiseb el ngii a Olloang, ko mes? E tirka te chad er a Ngchesar? E te bebil er kemam. Oh, okay. Te chad er a Ngchesar. Ng mo mes. El a ng mo tia, el a ng le mlo belkul tia kid, el mo er tiang, Olloang a ua bo lak sel tia kid el Olloang. E ng kuk tuobed a babilngel a ngika kid el Sorry. Aikang a ki mlo ngar er a Ngerulmud. Oh, I see. Sa tilaikid a tilobed er a oltirakl a sel di sitil tia kid. Sel original. Original. Oh, e. Chelechang e ng me mo diak el kuk mo tirakl el tilechang, e sola e mo er ngii aika me a Tadashi di el uase ng mo er ngii a Crown Survey. Tia kid a Crown Survey. Me a lebo er ngii a Crown Survey, a chetemem a mla mo kekerei. E tia kid el mla mo sel sorir. Engdi dimlak el soal a oltirakl el tia kid. Tia mlo end up el chetemem? Oi. Er a chelsel tia kid el rokir el klou el chutem. Ng diak el chetemem, chetemam. Oi, ngar tia el melekoi. Tia el ngar tia el mer tiang. Oi, tia kid. Oi. E te di tiuliuid er a belngel e nguu el msak me ng ta. Ng mle er a Isamu. I see. I see. Me chelechang, tia kid a ongeru el. Diak mo er, kede temed er a smaod el rokui el di ta. Ongeru el determination. Ka di mengedecheduch er ngii el uasei ngera kede. Oh. Chelechang, sei kid el ongeru el determination. Oi. Oi. Chelechang a tia kid el ongeru el determination a. A tia kid el, tia kid el. Oi. Aki ng mla aika er a. Tia el mla tutkul el mo er ngii a kloklir a bebil er a rechad. A klok, tia kid. Tia kid el determination. Me tiang kuk determination er a December 20, Oi. 2004. Tia kid, 2004. Oh. El tia kid a map. Tia kid a map. Ng mla mo kekerei a chetemem. Tia kid a map er tiang. Oltirakl er tiang. Oi. Ng ua el eru el determination, tia kid a kot, tia kid a ongeru. Ia, e ng dirkak a ta el mkora ia, ng mei aika el teblo el mo er a kerrekeriil e mdu ngar er ngii a oureor? Sel kmal mo er a kerrekeriil, ng ua sei a mo merek me ng aki mo saod. Me ng ngera a doltirakl er ngii? Ng ua ukai. Oh, I see. Me a ak mo er a land survey el mo er a ngka el ngelekel a Gabriel, e oureor er a land survey. A ngelekel a Gabriel? Diak, se ng land court. Oh, e. E ng kuna se ng diak a mluchesii a babier el mo er a rechad er a judge er a land court. Me ak luchesii a babier el mo er a rechad, ng diak, bo er a Ngerulmud. Bo er a Ngerulmud e ng di, te di olderdecheduch er kau me leliuekl. Oi, me a lak bo ng aika kid, aike el beskak a ngka kid el, e ota. Aika kid, aike el mlo last el omeskak a ota. El a terekokl a Sibana. Mesa aika. Mekerang me ui ua aika. Ua isei. Tia. Irkuteling. Tia kid a kmal. Me ng belkul a se tia el klou el klalo el blim claim er ngii. A diak el lebilskau e mo er kede, e a uriul e te mo er kede el tuketkul. E di diak a ta er tir el mle mengedecheduch er kemiu. Kmal dimlak, a babilngek a betok. Diak a kora henzi er tir el mer kau. Kmal diak. El ang a babilngek el mlo er tir a ngar er ngii a mlo er tir me a Ika kid. Mo er a Grace, me a mlo er a director Demei. Me tia mondai er kau er a klengar er kau. Oi. Tia me a ngar er a Kebou. Ng uaisei, Graciano. El a babilngek el mo er a Grace a mle August 21, 1999. E a babilngek el mlei a 201. Eru el rak er a uriul. Babilngek el mlei a ka sei kid, mla mo, mla seng, mla mo er a Ngchesar me a kerang. Me a sel kerik a uaisei, sel lebo el uaisei kid aika el tekoi. E le ng aki mekerang. Ngera el blekerang er a ki mo ousbech er ngii. E ka kid a kuk bebil er a babier er a, ka kid a delultechei er a omelukuluchutem. Ng uaisei. Sei kid a tia kid a ngii el hotel, ngar sel 174 number ngar sei kid. Oi. Ngar er a bita er kau? Ng diak, sel number ngak a number er ngka kid el chad. Oi. Me aika di a uchul me ak uaisei, e le tirka te di omes a babier aika, omesodel a tekoi a kirel kmal ngar er ngii el te omes a babier. Ngera me ng di auanai. E ngera me ng diak a henzi er kau? Ng diak a henzi el mei. Ng diak a kumdasu el uase tia el, ng mle soak el mecherei ngka el mechas me ng otobed aika el babier e ng meringel tekoi a lak doumerang a kuk er a kabelment er kid. Sei a kmal, me a lak lolengeseu er kid a kabelment er kid. Especially tekoi er a chutem, aika el tekoi er a chutem a delak ng ultuil er a klechibelau er kid me a rokui el tekoi er kid, me ng sel ngar er ngii a omesodel e ng kirel ngar er ngii a ungil el omesodel. E le ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el uase tia mle mekngit a omesodel. Tiang a milkerang. E le ka kuk bla nguu a chimo er a mondai el mei er a Belau. Tiang a dirkak a ta el losaod er ngii. Te kuk di crack e di meruul aike el kirir el meruul e ka di ngar er ngii. Ke di mo medengei er a uriul. E le se aika kid el babier a kulab. Ng dimlak a ta er tir el olab el aika el omeskak. Ngak a mlo er a omelukuluchutem el mo check el uase tia el mondai er ngak ng kirel ker el tang e tia mo start el omes e melai ka. Me mo er sel ngii el merous er ngii. A kulab. Omko ng diak e dekaikal kulab. Ng uaisei, sei a chelitechetul tia el tekoi er a omelukuluchutem me ng mla mo kmeed el 1958 el mei er chelechang. 58, 68, 78, 88, 98, 2008, ng okolem el rak. Elechang a sei kid a ongeru el kede keriil, sei kid a ongeru el determination er a bo ltobed, tia el tia kid. E solang e ng mlo merek a kmal kmo er tir el uasei kau Miser me a Isamu, a Luid, me kau el chad er a llach, mstob er tiang, e de lmuut el mo er a teletelel. Le ngar er ngii a oba el determination er a earlier. Oi. Ng diak lorrenges me ak mei el mo er a Salvador, chad er a llach, el uasei me kulengit e appeal er tia el case. Tia kid a babilngek el mo er a Salvador, tia kid a udoud el harau er ngii. E ng chelellakl me ko di er a appeal. Dimlak el appeal. Me ak mo el uasei Salvador, ng kora ng mo merek a ta el buil e di diak a appeal tobed. E kau ng dimlak bo mkotoar. Sei kid a tang. Me chelechang. Me kuk di mle obed er a tekoi er a llach. Oi. Tekoi er a rikuts. Me chelechang e ng ak stop. El diak el sebechek el kmo ngera, le ng mla, ak mla mo mechitechut e ng dimlak el mle mei sel tekoi. Me a kuk el mo start el luchesii a babier el one, two, three, e mo er ngii. Ng diak lorrenges. Me a kuk el ongedei el babier a ksising el mo er a Ngiraklsong, Judge Ngiraklsong. El uasei, kangkeriil a chad er a llach er a kerrekeriil, el uasei ngilai a udoud e dimlak el appeal er a ikel, me ak mla mo mechitechut. Me ak mekerang. Me ak mekerang. Me a Judge a ultebedii a chad el mo kmo er ngii el uasei mharau er ngii el ngkal chad. Tia kid. Ng di harau er ngii, el ng melasem er ngak el uasei, se bo lungil er ngii el ngke belsek. Ak belsek er a ngerang. Ng uaisei, di sei a tia el rokui el cheldecheduch a belkul a uasei a kabelment er kid a bai mengiis e ng siik er kid. Sel kumes aika el babilngem el rokui e ng ua lak a rechad er a kabelment el olengeseu er kau. Ng ua di rurt er sel lomdasu el ngii e ng sorir. E a babilngem me a record el medechel a diak a chad el omtab er ngii. Diak a chad el omtab, diak a chad el omes a record er a Ngeramong el olekel el uasei Humiko, kau ngera me ng ngar er ngii a keskelem er tiang e mekeskelang. Ng dirkak a chad el oker er ngak el uaisei. El ak mla mo medengei el uasei ngera uchul me ng sel ngar er ngii a meeting me a lechub e ng cheldecheduch, ng talk show er a omeluk el chutem e ng chetirir el henzi er kau. Ng diak a henzi er tir. Ng diak a henzi er tir. Le aika el babier el ulekum ngera el tekoi me kede nguu a melemalt el chad el me ng mo omes, e sel kot el determination er kau er a September 1997, 19 telang. Isei a klalo. Isei a klalo. Ng ngar er ngii a remenges er ngak el uaisei. Sei kid el kot el babier, isei a chetemem. Me a kumdasu e ng tia kid. Tia kid a chetemem. Tia kid. Ng uaisei. Me ng ngar er ngii a uaisei, tia kid sel ua list, tia kid a. Oh, ng uaisei, tia kid a chetemem. Ng diak kudengei el uasei ng mekerang e a chetemem el mo chetemir tir a di diak lorael. Me ng diak a chad er a llach, ng di kumdasu el uasei ng kirir a rechad er a llach, me a rechad er a omeluk el chutem, me a rechad el rokui el orrenges er tia el cheldecheduch, e a kol me a medengei el uasei ngera uchul me a chutem er a Belau a meringel a dosaod. Ng diak el mera el meringel. Ng diak el sorir el olengeseu er a rechad el ousbech a ngeso. Te di remurt el mo er a ikel babier, tir a omerael el uasei ng babilngir. A lechileuid me ng di babilngir. Uaisei. E lak a mo sa. Ng tia kid e ng mer tiang. E ng di siksik ta. Me ng mla mei siksik. A luluk a chutem el, kemam tia kid a ki mlo er ngii. Oi. Kuk er a chad er a oles a sei, ngera me kom er a babier e meluk el mei. Mer tia el uchul a chutem e meluk el mei a otas. Ng diak, ng di sebechel a mesil, kom sel ngii el tobed e ng tia kid. Tia kid a teletelel. Me kede mekerang e mo medengei el uasei tiang a, tiang a. Uaisei. Kede di mei me de kuk er a obis er a kabelment. Belau sel domtab e ng omengit a rengud a sekum kau el chad a udoud er a kabelment el uduudel. Uaisei, oi. E ng ngar sel ungil er kau e diak. Omtechei er kid el rokui. E uaisei a teletelel e ng ua tia el kabelment, ng kabelment er kemiu. Diak el kabelment er a bek el chad. E le tia kid a ta er a mlo last el mabel. El di rokui. Tia kid a ngii a number 6 el chetemem. O, chetemam el telungalek. Oi, oi. O, ngalek sel kot el map. Ai, ngii el, mara, o. Oi. El a kot el map. El a tia kid el klalo, temel a komi a masang el chad er a Siabal. Se er a ki mo er a homestead, tia kid el chutem, a dul uasei tia kabelment. Me ng diak a chad el mo er ngii. Me ng diak kudengei el uasei ng kabelment e ngera me ngka kid el chad el ngka me a subed. Oi. Ngka kmal kekerei a temel, mle sebechel soiseb me a mla er a telkib er ngii. Me a dimlak el kengei. Me ng diak el kengei, ngka kid el, tirka el chad el. Tirka el chad el omeluk el chutem er sel taem. Sel taem. Oi. El a ngerang kloklir a rua taikang. Ia. Tirka a chad er a omeluk el chutem el mlo klalo aika? Me ng diak kudengei, aika kid el bla sangak el ngii. Ng uaisei. Ia, me a subed a mla er mei a chetemem. Di sei kid el chimo el kekerei el ngar er a Siabal. Kede di omekeroul er a uldesuek el mo mera el uaseng. Betok a cheleuid el babier er a omeluk el chutem. El chad er a omeluk el chutem a uchul, me a rechad er a llach a uchul, me a diak a ungil el omesodel. El a diak a kmal chad er a Belau el olab a babier el ua ikau. Ngak a dirrek el mla mo osir a renguk er aika el diak el ua ildisel a record er kau el ulemuchel er a 1958 el mei er chelechang. Aika uchul me a kulab, ak kmal ochoes el uasei aika uchul me a kulab, kemam a 1961 a ki mla er a bdelul a chang. E a omeluk el chutem a ngar er a Honto. Ng dimlak a di chimo el babier er a beluu er a Ngchesar el mei el uasei ng ngar er ngii a meeting, ng ngar er ngii a ngerang, ng ngar er ngii a ngerang. A kora di mengiil a diak me ng di ngak el mo er a omeluk el chutem. Mo mla babier el uasei ng ngar er ngii a ngerang, kora diak a ngera el ki modengei, a uchul me a kulab aika el rokui. E a bo lemerek aika el babier, aika el mle chutem el buai, bai mla mo merek. Mla mo merek. Mla mo merek. Sei a kuk er ngii el uasei tiang. Ngera me ng uaisei a omeluk el chutem, ngera, e le ak bai mla ochotii er ngak el uasei sei a uchul me a omeluk el chutem a mla mo keuid el rak el ngar er ngii. E diak a, e a chimo el kekerei el beluu er a Belau a diak lemesaod. Diak lemesaod. E ngak a ngar er a mong a kulemdasu el uasei le kid el di mekiis el rokui el mo mesaod. A lechub e ng bai a ngar er ngii a lorrenges er ngii a kabelment, me a diak lorrenges er ngii. Me a le uaisei. Le kumtab er kau, ng diak orrenges er kau, mo lmuut er chelecha el taem me ng. A te sa dengua er kau el mei er aika el talk show, e kede delete er ngii. A uchul me ng mle soak a lemen, soak a lesaod el rokui el ng meringel tekoi a obo er a sel next el klengar, el cheltekill er tia kid el mondai, me ng mle soak er kau, me mesaod aika el rokui me lmuut er ngii me ng ungil a, omesodel me a rechad el orrenges a kirir el mo medengei el uasei a Belau a uchul me ng cheliseksikd, tia kid a ta er a uchul me ng cheliseksikd a tekoi er a chutem er ngii. Chelechang a kumdasu e tia kid sel babier el ngka kid el judge, Roland Rdechor. Ng uaisei er a 1993. Oi, el kirel tia kid. Ng uaisei. Uaisei, e ng di chelecha ta er a, sei kid el last el babier. Sei kid el last el babier. Tia kid el ongeru el. Sel kuk chimo er a babier. El kuk chimo er a babier. A kuk mla mo diak, mla mo diak el kloklek. Me ng ua lousengor er kau a kerrekeriil. Mla mo ongeru el second time. Me a chimong a 2004. A mla mo diak, a chimong a mle kloklem. Osisiu el chutem e kloklek, e a ongeru el tobed a babier e ng diak el kloklem. Tia kid a bo last el babier er a kerrekeriil el kuk tia kid. 2004. A 2004 a klokliu a mla mo kekerei. Ua mla metektuk el mo kekerei. Ng mle 81,000. El mo 79,000. Ng diak el soak el mei er a medal a Olkiu, me le kuk soak aikang el omes er ngak a rechad er a buai el dulu sei. Ngka el kemiu ko ngera el kall me ng mo er sei. Ng di, ng diak a kumdasu, ng diak el kumdasu el uasei ngak a kmo er a techang. Ng sebechel el ngosukak er aikang. Ng mla chengelakl er a mo er a techang. Ng kired el di mei er a Olkiu el buai. Le ng sel kot el klaumerang er kemam el ngar tia kid el kausisechakl. A oumera el uasei ng kired el kausisechakl, a rechad er a kabelment er kid a kirir el olengeseu er kid. Me sel lebo ua ika kid el tekoi el ng kirir a rechad er a kabelment el me mesaod er tir el ng mekerang e a tia el chutem a mo kurrekeriil e mo chetemek. E a kuk 5 el rak, ng 10 el rak er a uriul e ng kuk mo kurrekeriil e mengat e dob er ngii e kuk mo chetemem. Mo chetemem er a ta er a rechad. Oi. E sel mle kot el kerrekeriil e ng mle klebelung el kerrekeriil a dang, tirke el chad er a omelukl el chutem, sel kot el omelukl el chutem, mle klebelung el debechel. Ngera me tia el omelukl el chutem er chelechang me a kerrekeriil er chelechang a diak longull er sel omelukl el chutem er sel taem me a le 1993 el mo er a 2004. 11 el rak. Me ng tia di mle 11 el rak el chetemem. E a uriul er a 11 el rak e te mo el tetil sungesengil, sungesengil mo. Chelechang a ta er a tekoi el mo dirrek el mo er a renguk. Ng di osisiu el chad er a llach. Aisei, di ta el ngar er kid el Aidid. Aidid a misionere. Ngilai Aidid. Ngilai Aidid a mle determine er tiang. Aisei? Tia kid sel ongeru el babier, mo tia kid el ongeru el determination. El di osisiu el chad er a llach. Me ng di osisiu el Roland, ngkang, Rdechor. Rdechor. E diak el amend er tiang, ng kuk di ultebedii a ngketsi er ngii. Uaisei. E le ko mes ka bo me misa tilang. E le kid a ki blo mo er a Ngerulmud. Uaisei. A Ngerulmud ng ngar er ngii tilang. E le tek me se Ngerulmud a ikel file, el ngar er sei a ikel salid. Oi. E le tia kid a se er a kuk lo kerrekeriil e ng kuk tia kid. Mla mo diak, tia kid. Tul salid. April 30, 2009, e tiang a oingerang. A tiang a, September, May 10, 1993. 16 el rak. Tia te momdasu a se ngak a kmal chad er a mondai. Ng di soak el mo medengei el ua se ngak a kemam a ki ngar er a keskelel a ikang. El ua ikakid a babilngel a ikakid el kuk omtechei er a ikang. Ngkal ngodech el mesiochel. Oi. Oi. Aisei, el aikakid a kora warning er a ngklel el mo er a meeting. Ng dimlak a chimo el babier er a beluu el mei el ua se ng ngar er ngii a meeting, ngar er ngii a ngerang. Ng di medechel er a obis. Ng diak di modengei me a uchul me a ilechang a ngar er ngii a komes. Ng telecherakl er a obis me ak di bo melai a tomeskau. Aikakid a last el babilngel, aikakid el buik el mei er a ngar er a '08. Aisei. Benjamin Emesiochel. Me ke mla mo er a klengar er kau el mesaod er a osisiu el chutem. E te meskau, te tutkul, te nguu a telkib er ngii, te... E a chad el mla nguu sel tedobech er a chetemam, Chief Anna Isamu. Oi. A diak el kengei el ak nguu a se lsekum ng mla mo uaisei e te retire, me ng mla mo chetemiu, e merimem, me te kuk tia el mo melemalt el ua sel sakai er a uchelel. Ng di tirka el kloklek el ngar er a bo el kloklem, e bo de kuk bo el tang. Ng diak el soal. Omes e ka di aike el last el determination. Aika el, oi. Me tia di osisiu el klalo e bek el bedengel a. E chelechang a ngkakid el tang, ka Miser. Oi. El a Miser. Ngar er ngii a ikel utem a. Ngar er a Miser. Rekemesik. Rekemesik a Miser, ngar er a Chief Anna. Ngar er a Tmodrang, ngar er a Humiko. Aisei. El a Miser a chetemel me Ota, a Ota ngkal sister. Oi, oi, ngkal ngar er a. El ua se tia el chetemel a Miser a mla mlo kloklel a chelluul. Ng mla mo kloklel a chelluul me ng diak a chetemem. A Miser a diak le claim er a chetemel el ua se ngar er a uchul e ng mlong, e merekong el se, ng diak, ng cheleuid a number, me ng ngmasech el mei er a Isamu. Ng ua number er a Isamu. Me a Isamu a kuk lolengasech ngkal chimo, ng diak le claim er a kloklel el ua se, ng diak, ng mera el cheleuid e ng ngmasech el mei er tiang. Me aika mistake a kmo te rua tang e kemiu a victim er ngii. Okay. I see. E mei er tia kid. El a ng diak el sebechel a kbo se merekong e ng ua sakai el mei er tia kid e ng bo lemelemalt er tiang, ng chetil me ng di klechukl a res. El a ngkang. El a ngka kid, tia kid a sel solid el oltirakl aika kid el sakai er chelechang. El a ngkang a Miser, Rekemesik, Komes er tiang. Tia el basio a Ngerngesang. El Miser a chutem a chetemel a Oeaol. El ang tia kid el ua sei, Ngerdiol er Oeaol, e? El located Ngersuul hamlet. Ngeroid. Ng kuk ta er a beluu, next el hamlet. Me aika diak el, aika dimlak el oltirakl a babier, aika di lulemeob er a kmo ngker. Me ng sei kid a belkul el ua sei ngera me ng uaisei a chad er a. Te mla nguu a Ngerdiol el nguu el mei Ngerngesang? Ngersuul. El mei Ngersuul. O. A Isamu a kuk ngar er a, chetemel a ngar er a Ngertelngai. Oi. El a Ngermengrang a ngar tia kid el ngar er ngak. Tia Ngertelngai. Aika el rokui el di ngar er ngii a ngklel. Ulab a ngklel el rokui. Oi. Te mla mo er kid el ngii di lol. Ngii di loltobed. Ngike el mlo er a obis ngii a ngiluu a chetemel. Me kau a dimlak a babier el mer kau. E ak dulu el ua sei, me me lak mo oltirakl aika, e de bo er aike el mera el teletelel a kot el uchul e ng diak lorrenges. Me a judge me ng diak lorrenges a tekingek. Ng diak a chad el lorrenges er kau. Me lang, kom sa sel last el babier el judge. Sel kid kora. O, isei kid el kulebakl el meskau. Ngilekong, o. Tia 1993, a chimong a 2004. O. Ngara, ngara. Tia kid. O. Tia chimo er a ikel determination. Ng ngar er ngii a lmuut el kmal chemeriik el babilngel el kora, a kmal kebeluu a kid. O, tia. Kmal uaisei, ng kmal mekerang me a kungiko, o, kirir el tuobed er a mo merek a keskelel. Te kin bo er a Ngerulmud. Ng liluut el mei a babier er a uriul er a ki mo saod er ngii er Oreor, ng mei a babier me ak mlo me ak dengchokl er a tebel el uaisei. Ng kmal di tir a sei, kau a Humiko tuobed e ng diak a tekingel a kerrekeriil el eko er kau, te mo mle ka a kerrekeriil. A judge. A judge. Me ak tuobed, kom kmal menguiu er ngii el mo sei, mo sei. Ng diak a lementel a Humiko. Ng uaisei. E a obo er a ilecha el rebebil er a babier e ng chetemem tiang. Diak a kumdasu e kemiu el chad el orrenges e ng mle soak el di mereng ngka el mechas me ng ochotii a osengel er a kabelment er kid er a 1958 el me lmuut er a 2004. El lmuut er a 2009 er a longer er ngii er a kerir er a chutem el mlo chetemel e metektuk el mo diak el chetemel e mo chetemel e. Ele tia kid, kid sel kmo ng mla dirrek el kmo. Ng uaisei. Komes. Tia kid ngii el chutem. Te ngar er a mong er a Komes, Ngirkuteling a ngar tiang, ngar er aika kid a Ngirkuteling. Ngirkuteling a kmal klemerang a di tia kid a chetemel. E tia uchul me ng ngar er ngii a kirel rael er ngka kid el chutem, ngka el chutem a kirel rael er a delongelel. E ng mlo apply er ngii el homestead, e di mla klepas. Ng di diak kudengei el uasei ngera me a lebo er a omelukl el chutem el oluk e ng melai aika, ng tir a kongei er ngii. Tia kid ngii el map. Tia kid sel tuaseng a chad er a Siabal. Tia kid a kuk kloklel ta er chelechang. Ng diak me kede di ruul. A kumdasu e ng ngii di di bechikau me mesaod el rokui. Le ng sel kumerang er ngii el uasei ng kirel a chad er a Belau el rokui el rongesii ngka el mechas e mesaod e mo medengei. A betok, kau medengei er ngak e ng betok er aika el chutem a di mlo er ngii a determination of ownership. Luleak a kimots me a lechub e ng telengtengil a llach el milebed er ngii a rebebil er a llach. E ngii a doltirakl er ngii el mo er a mong. E kid tia el mla metik er ngii el uasei a uriul er a 1958 el me lmuut er chelechang. E sel momes aika kid el rokui el babier. E ng mlo diak el babier er a llemeltel a tekoi, ng mlo rikuts er a rechad er a llach me a rechad el oungerachel er tia el cheldebechel. E a chad el direct el descendant er a rechad el uluklalo er tia el chutem a mla meskengos a chetemir el mo diak el part er a. E a sel soak el oker er ngii, e, el, sei a kerim el mo er a kabelment er a Belau, ka mo ochotii. Soak el oker el uasei. Sel uaisei tekoi el diak el ungil seraod. El judge. Ngka el judge a kirel judge er a rokui. E ng sebechel a kerrekeriil el lmuut el mekisii tia el tekoi el sebeched el smodii el mo er a llemeltel a lechub e ng dekaingeseu. Se kid a ker el kim, bo kubengkel ngka el mechas e oker er ngii. E ak mo nguu a kerim e kid tia el mla ker er ngii er a buai el rokir. Me ak mo nguu a kerim e mo ker er ngii el mo er a rechad er a llach, me a kerrekeriil el uasei se, sel morrenges er kemam el rokui a ki mla tmuu er a Oreomel, a dang kerrekeriil a mla tmuu er a Oreomel, a dang tia el beluu er a omelukl el chutem er a Belau a mla tmuu er a Oreomel. Ta er kemam a mla tmuu er a Oreomel, di ngak a omdasu el uasei. Sel kumes aika kid el babier er ngka el mechas, se kid a kerir. Ng sebechel a kerrekeriil el lmuut el mei e kede mo open aika el babier, e mo er a kot el uchul e mes el rokui. El mei er a ulebongel el uasei ng ngar er ngii a mle chuid er a rolel. A dang a ki mle ebed er a rechad er a llach, a dang ngera mle uchul, e a mle kloklam er a dekot el omuchel a mla metektuk el mo er ngii a diak el kloklam er a chelsel. Se kid a klou el mondai el kumdasu e ng mondai er a rechad er a Belau el rokui. Kede di ngeltengat el ngka el mechas a mla engelakl a rekil er a okai. Me ng uasei ng diak el kirek el mer tia kmung, di ngak a kmal oumerang el uasei ng kirem el mer tia kmung. Ngak a okai me a etiu a rekik. Ng uaisei, me a uketiu. Le ngak a di meskak a kuk di teletelam. Kemam a mla er ngii a chetemam er a kleblillam el bla leclaim er ngii er se er a taem er a de file a claim. Me tirke el ngar er ngii a ngklir er tia el rokir el rikuts a mla mad e kemam a ko el mechar a kerrekeriil. Me se er a lefile e ng locha 20 me a derengel a rekik, e chelechang bo kuid a rekik e ko el mechar a kerrekeriil me ng ua bo dultuil er a di hearsay. Le a rechad el mle file a claim er tir a mla mad. Me se kuk ta er a mondai, di tia kid el mondai er kau a kmal mo ungil a renguk el sebechek el ousbech er kau e kemam ke mo teleng. Te betok el chad er a Belau a dirk klou a kuk aika el babilngel a chetemir. Ng di debong e ng mla claim er ngii a techang, e ng ngelekel techang, e ng oterur. E dikea el kloklem. Chelechang e, bo er a idung a ngar er ngii a lmuut el tang, ngak a kmal di problem er a tekoi er a chutem. Chutem er a Ngeremlengui, chutem er a kebliil. Oktemelam a mle mekmo el uasei a kerrekeriil er a Siabal a mlo chebid e loia a ngklek el chetemek, ng di ngii a chutem a telungalek me a kom mo claim el chutem er a telungalek e kom siik a ngalek el sechal el mo mengkar. Me aki mlo er a kerrekeriil er a di tiang el chama obis er a Ngeremlengui. E sola me ak mo dengchokl e mengedecheduch el mo merek e ngka el kuk omtok er ngak a mengedecheduch me ak mle di sei me ak loker el uasei, a demam ng dilu er kau er oingerang. A judge a kmo sei, diak mengedecheduch el kena mo merek. Sei a ulebengelel a cheldechedechak. Di dimlak lmuut el mengedecheduch el mo merek a kerrekeriil me ak mei mo er a ta er a obis e uker a ta, se ka mo sal sel kerrekeriil er kemam el Ngeremlengui el uasei, ng sebechek el appeal me a lechub e ng diak. Ng diak el sebechek el appeal e ng diak a ngodech el cheldechedechang. Me ak mei me ak dengchokl, dirk mengiil, dirk mengiil, bo lmuut ngka ikid el chad er a llach er a bo lemerek el ngar er aika el babier el mei, aika el babier er a Ngeremlengui a ultuil er a chelsel. Aika el file el uasei ng mla er ngii a okedong el uasei ng ngar er ngii a appeal e dimlak bong, me keskelem. Ng mla mo ko merek el kloklel a chad, e ngka el chad a mla teru er a di $1,000. Tia el kederal a chutem a di ta el telel a cheral. Me a rechad el dutur er tir el oumera er tir a diak loruul a ngerchelir el mer kid. I see. I see. Sei kid di sel mo meringel er ngak el uasei, ngak a kmal chad er a mondai me ng diak el sorir el ongera a tekoi er ngak. Ng diak le ulekum a ilechang me ng chetemir e kom ak dirrek el omondai, le ng mekerang e kom mo er a, kede mo er a kerrekeriil e te uasei tia kloklem. E a kuk teruich el rak er a uriul e kede kuk mo er a kerrekeriil, e ng mla mo diak el kloklem. Me sel klisiich el bilskau er a kot el uchul, milkerang a keriol el mo er a rechad el, chad el ngar er a bab el chad er a kabelment el oungerachel er tia el kabelment. A kumdasu e kid a kuk tekoi er a chutem el mla mo, ke mla smaod, mla mo ungil a rengum, ak medengei el uasei a rechad er a Belau a orrenges me a rebetok el chad a ngar er ngii a osisiu el mondai er ngii. E ka mla tebedii a mondai er ngii me ng sebechel a, me ak melemolem el oker er kemiu a rechad el oungerachel er tia el ureor, a rechad er a omeruul a klechot, me a rechad er a kerrekeriil, me a rechad er a llach, el uasei kang mekerang e kom smaod e mo bleketakl er a uldesuir a rechad er a Belau. Sei a kermam, e olengit er kemiu me bo lsebechemiu. Kom oudengua el mera, me ak ngoi kemiu el mer tiang e kom hensil. Hensil el mo er a rechad er a Belau el rokui er a teletelel a chutem, le ng kede medengei el rokui el uasei a chutem a kot el klou el mondai. Me sei. Ng diak lak el mondai. Aika chetemed e di kid, kede di kesai el chad me ng sel kekerei el chetemem a kirel kerrekeriil a protect er kid, ng diak el kirel el ouseskool er kid. Me a sei kid a tekoi er a chutem, di ngar er ngii a lmuut el last el tekem el tekoi er a chutem, le ng medechel a di kesai el bong er kid. Me a beskau a temem. E a sel kora kerik a uasei, e a ongkong el tekoi me ng ngar er ngii a temir a rechad. E tirka el chad a dibus a ngar er a Merikel. Me a lua ngii a kora claim er a kmo ng techa e ng diak lodengei. Te di lose e merekong, sei kid a ta er a question er ngak. A kumdasu e sei a dirrek el ta er a ker, le a kerrekeriil a kuk di ngar er ngii a kerrensier er ngii er a chelsel Belau me ng, a lsekum kede mesaod a tekoi er a chelsel Belau, ng diak ksal medengei, ng di om ngar er a ikrel Belau el lak a tekoi el eko er kau, ke locha di tomir a chetemem. Sei kid a ta er a, ng diak kudengei, ak dirrek el oker a osisiu er ker el eko er kemiu. A lsekum ke kuk mlo diak a chelduchulel e ng delengchokl er Belau a metacherbesul me ke sei kid a delengcheklem er a ta er a beluu. E tir a di claim er a mle chetemem, a chetemel a demam, ng techa e nguu me ng chetemir. E a uriul el klebesei e ke kuk mla mebed er a tekoi er a llach me ng sei kid el osisiu el tekoi el bla detuu er ngii er a chelsel. Sei kid a sel kmal mo. Me aika a meklou el ker. E ak di ngar er ngii a kmal di last el kerik el eko er kau. Ngera osengem er a kabelment er kid me tia el dengar er ngii er a chelecha el sils? Me tirke el melekoi. Diak, melekoi, te mle melekoi. Melekoi, le ngak kora mla mo, ng kora tekoi te mle di ak el uasei, ngar er ngii a ikau el kora ngar er tiang el melekoi a tekingel a beluu er a Belau. Di se ke lolak le ng tia el kabelment er kid a kmal turk er kau. Kmal di omekbitang, di ua ikal omeluusel a udoud er chelecha el taem el kurrenges. Sel ta er a medal a kmo kmo ngera, me sel ta er a medal a kmo kmo ngera, me sel ta er a medal a kmo kmo ngera, me ng diak dodengei el uasei kede apply er ker. Ngak a diak a application a kmo er a ngii di el ngera er tia el bairus er chelechang. Le ng sel kurrenges e melechetik a teletael e ng diak, ak mo chebuul el mo menga ulengar el ngerang, di diak apply, se sel kar nguu. Oh, I see. Le ng ngak a mla ngar er a Saipan, me ak mo kuk medengelii a kabelment er a Saipan. Ng diak lolilt er a rechad er a Saipan el chad er a ngerang, ng di chad el ker tia el beluu. Outelii el chad. A lsekum e ng ngar er ngii a ngeso er a Merikel el mei, ng diak el merei er a chad er a business, ng chad el ungil besul, ng diak, ng count er a bedengir a rechad. Te merous el mo er a obliil, el mo er a kekerei el mo er a klou. Ng di tia el mo mesingir Belau, mo er a rengud er sel tiang, aika el udoud el kmal betok el kora dorrenges er sel mei er Belau e di uaisei teletael a mekerang. Oh, I see. Ng soad el mo diak dodengei el uasei kede kuk mo ngerang er a delengchekled er Belau. Kmal mesulang, e ak kmal omekngit el kora mle ko a betok el diak el somiu. Di ak kmal olengit el uasei ng telkib kemiu el chad er a Olbiil me kulengit bo mluut el mo ungil el omdasu el uasei kom ngar er a Olbiil el omtechei er a beluad me kid el rokui, me momes el uasei ng tiang el teletael el melemalt a tekoi el mer a Belau, ng kirel kuk di mo er a rua techang me a rua techang e tirke el kuk bung el ngar er a rekeblirir, diak lodersii a chimorir er a buai el uasei a kemam a mekesakl, te di cheloit, se kid a ongtikelek er kemiu, me bo momes a ungil melemalt el llach e moruul. Kom kmal mesulang. Sei a mle tokubets el kausisechakl er chelecha el sils. E ngak a kmal ungil a renguk el mo sebechel ngka el mechas el mei me ng okiu er kemam. Sel bek el delengchokl er a beluu er a Belau er chelecha el sils a mondai er kid a tekoi er a chutem. E kesai er kid a sebechir el mei me te kmu aika el tekoi. Me kede di remerumel er a ikrel a chesimer e a chetemir a rechad a mle chetemed a mo chetemir a rechad, me a mle chetemir a rechad a mo chetemir a rebebil, me a kabelment a ngmai a bebil, di diak el klauad er a llemeltel, se kid a kumsel sel tur. Sel morrenges a ikel babilngel ngike el mechas el mei er chelechang. E ng bai mo klou a ker er a bdelum er a nger. Sei a uchul me ng mle somam ngka el mechas a rengum. Me a lsekum ng ngar er ngii a mondai er ngii er a chutem e dimlak lungil mesaod, e ng kired el mo dmak el rokui el mesaod, le ng diak a rolel e lak lemesaod. A lemesaod el mo klokliu e ng di ungil. Ng di le melemalt a omesodel me bo lulterekokl el uasei ng diak bo derei el teloched a rengud e dodengei el uasei ng di dimlak lungil a omesodel, ng di dimlak mo merreder me ng mo kloklir, sei a kumdasu e ng diak el teletael er a kabelment el dekiei er a chelsel. A kabelment er a techall, a kabelment er a llach, a kirel ngar er ngii a tabsur er ngii. E sei kid a lmuut el ta er a kerik. A ta er a kerik el mo er a kabelment a oker el uasei, el a sel mdu el uasei housing, ng mo er ngii a lease el mo er a housing. Sel bo ledechor a blil a chad el ngii a mo belsel a udoud el mo dechor a blil. Sel lease el mo er a chad. Ng di lease el mo er a ulebongel, ng ngar er ngii a taem el kuk mo kloklel ngka el chad el dechor a blil er ngii. Kede me, kede mecherar a blil me ngii a di lease. Ngii a di lease. Sei kid a question. Sei bai klou, klou el omengereker el mo er a kabelment e diak a ngera el sebechir el clean el mer kid. Me ng di lease el mo er a ulebongel. Ng diak kudengei, ng dirrek el ta er a kmal ungil ker. Me ng sei kid aike a kesai el ker, me klou a belkul ker. Me a kuk ngii a rechad el oungerachel me ng diak a belkul me mo saod er ngii el kemam. Di bo mkerekikl e lak el beluu a beluad er a llach, e ng ngar er ngii kid el rrau el reng er a chelsel. E lak a ulak melekoi, ng ngar er ngii a tekoi er a chad er a llach el kmal uasei. Bo kiei er a chutem el 25 years ng mla mo kirel mo kloklem. Kuk tekoi er a llach er a Merikel ngike el tang. E sel bo do, tirka el sel ng diak a llemeltem el melai er tia el chutem me tia el klalo er sei. A ta er a Ol Hotel, beluu er a Ngerkebesang er a Echang, Eol. A rechad er a Techobei me a Meriil a mle temall a belurir me te kiei el diak le kloklir, e kiei el 25 years, ng over a 25 years, ng tia kid a kmo ng mo kloklir. O, ng di tirke el kiei er a bkul a tiul a dars a kau a rak e kuk mengu ta a blil a derang a clear. Ng diak lulterekokl a rokui. Ng diak dodengei el kmo, el a se ng kuk sebechel e se kuk diak sebechel. Kom kmal mesaul a rechad er a Belau el ulerrenges er tia el tokubets el program er ngak me ngka el mechas. Di chimo el Belau e kakerous a tekoi er ngii. Me ak di dulii a chimo el tekoi el di ngka el mechas el kirel a kabelment er kid el rokui, ak nguu me ng tekingek, kmal turkork. Rirellii el mo melemalt e ng beluad el rokui. Kom kmal mesulang, a tokubets el okiu er kemam a Humiko Kingzio, e soak el mereng a sulel e ng, a ketiu a rekil e dirk sebechel el mer tiang, e osiik er a llemalt er a chelsel a kabelment er kid. Me aikang, e sei a tokubets el kausisechakl. Kom kmal mesulang. Kom kmal mesulang.